Hai gas, hana kebermu gas? Sehat ke ko? Sebelum channel ni ilanjuten, ti lupe like, share, subscribe, uripen tombol lonceng e gas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jema bolen aja gas. Ini cerite tikik masalah pemanganan pe gere ara mikan pakini mera mangan gas. Ke we ke nge mera mangan. Iti mulo istilahe berharap we perhatian ko gas. Ken diri pe we gere olok peduli ya. Yang kedua, pakini terlalu ikut modern gas. Kehidupen jema i Aceh ni gas, pada umume Aceh ni ya. Ari Langsa sawah ku Banda Aceh, Meulaboh, Blangpidie, Tapaktuan. Kehidupen jema i umah standar gas. Ke kite hus, ya standar-standar la ni. Jema gere olok istilahe ngejar ini. Gere ke gas? Tapi ke i Aceh ni gas, ya ngeri mang gas. Kurasa gere pet kuceriten ku kam, kam kurasa nge mulo-mulo ke, bagi si nge berpengalaman. Jadi ini si kuceriten ni bagi si gere ilen berpengalaman ya i Aceh. Kune ke ikerai urang suku Aceh gas. Kan penasaran. Suku Aceh ni belangi-belangi beh gas. Tapi mahare pe belangi gas. Tapi mahare ke kite kerje sawah 10 mayam, 7 mayam, 8 mayam. Tapi jaminan kebahagiaan nye giara gas. Bahkan perhatian pe kurang gas. Gere genap yang nepin perjuangan. Dele jema kengon gas kerje sawah 20 mayam, 15 mayam. Kan pada akhirnya berpisah wo gas. Ta sa si rugi ya gini? Ya otomatis ya murum-murum rugi lah. We pe rugi kehormatan, kite rugi modal gas. Gere ke? Jadi ini sebenarnya cerite ni gas. Nah, ini langsung e cerite. Jema banan ni Aceh ni gere olok tepat e janji gas. Cuma sepedih di ati-ati ko gas. Aku dele nge kudemu jema banan ni Aceh ni gas. Ngaku jomlo lo, ngaku balu lo. Tibe-tibe ara amane, para musibah kite gas. Istilahe kite ni terlibat pengganggu rumah tangga jema. Sedang kite gere kite betih hanah pe gas. Kite misale ni seumpama aku ngan. Kite dediang ku kota Langsa. Ni istilahe kite kunul-kunul i tempat wisata. Kebetulen ni demu jema banan. Jema banan pe seserenge kunul i meja. Kite pe seserengte. Otomatis ya kite jema rawan normal ke kite ceraki, gere ke gas? Kite ceraki. Ari hi, Dik, ari ku? Abutnya ari Panton, misale ya. Ari Panton, Bang. Seserengmu ko, Dik? Seserengku, Bang. Misale ku nikap. Ini misal seumpama. Ko gadis ke, Dik, janda? Oh, aku janda, Bang. Sara anakku. Cumen rawanku gere ne ara, nge cere kami, Bang. Ke nge istilahe kite pe karena we jemae istilahe simpati urum kite, kite pe simpati urum we, pada akhire kite kan menjalin hubungan. Gere ke? Namun, tak lama kemudian, tibalah seorang suami. Jadi ini meh kukunei ku kam gas. Sa salah e ini? Jema banan ne ke atau pe jema rawan ne? Sa salah? Ya, aku ngerti ko jema rawan salah-salah ko pe gas. Jema banan ne, karena we sebelume mengaku janda. Gere mengaku gadis gas. Gere mengaku istilahe ara suamie. Gere mengaku we ara bermasalah urum suamie. Tapi pada akhire gas, setelah kite ara hubungan urum we, setelah sekian lama, tiba-tiba geh suamie, hana ko. Mengacau rumah tangga jema, mengganggu banan jema. Hine kite gas. Kati kuperen gas, ikerai urang laen, entah urang Alas, urang jauh, urang sana ke, nguk, daripada urang pakini gas. Nume aku menjelek pakini, gih. Ini jujur kuperen ku kam gas. Nong tulu nge tenumah ne urang pakini. Tapi gere meh ne kusalahi gas ge. Setiap ara peristiwa pasti ara sebab gas. Sara mi begini gas. Ike sara bengis, sara sengap, gere bakalan kiruh gas. Tapi kami laen cerite gas. Ini secara pribadi kuperen ku kam gas ge. Ke aku istilahe kuosah pengarahan, bengis-bengis pora ya ken patiman. Nye we si sunguh e gas. Oya le aku gak abis pikir gas ge. Banan urang Aceh ni gas, ke nge ken tenumah, kenak ne semah-semah kidinge gas. Hanah pe kenake. We kenak ne terarap. Ya. Ike ini gas, ike bananmu urang Gayo kemungkinan wajar. Ko pe ije ge ko nyanya, ti sampe jema tuemu kemel ko menjadi balu, beta ya. Ti kemel urum tetanggamu. Hanah pe, si kuneh pe sipet tenumahmu, ko seber gas. Karena posisimu i kampung dirimu, ara sudere. Ike urang Gayo ni liyo dek nyanya kemali, gere ke gas? Jadi ke posisimu i ranto, nah, ini kuperin ne gas. Posisimu taring ko i kampung bananmu. Bananmu ni kune kenake. Ken hana mi ko nyanya gas? Ken empurahmu. Ya, hana mi si nyanyai ko ne? Jadi gas, kati aku sempat berpisah-pisah, aka guno ya gas. Tulu aku betempat gas, tulu ya. Si nikah i kantur seger we gas. Nikah i kantur ya, waktu oya taun 2016. Oya si nomor 3 gas, nikah i kantur aku. Si due ya nikah siri. Karena aku, aku ne ya gas, nikah hura-hura pelin ya gas. Paham ko? Orang ti begini gas, pelin due ya nikah ne. Si nikah kantur ara anakku sara, gas. Ke nikah pertama, nikah kedua, ya gi ara. Sama sekali gi ara. Nikah hura-hura urang ti begini, gas. Cuman di saya ko, gas. Dosae gi pora oya pe karena ike kite cere urum ton umah, urum istrite si nge sah kite nikah, hukume dis ne rum kite runtuhni sara masjid, gas. Nah, ini apa yang puncak, puncak. Kecuali ara sebab, gas. Ara istri si haram gere i cere, gas. Ike basa Acehe, gas, meunyo asee ka itamong lam mon, hana peu ta jep le ie mon nyan. Oya basa Acehe, gas. Ike basa Gayoe, mali ya di si cerak, gas. Ike pikiri ko di, anak itu. Kunei ko di ku jema ke gere betih ko, gas. Ara ke memang hukume kite haram ike ger kite cere ton umahte? Ara ke memang? Ara, gas. Tapi dengan syarat sebab. Sebab ger ne termaafan, gas. Nah, oya halal kite cere we, haram ike ger kite cere. Di saya ko, gas. Jadi oya we istilahe ini tikik pengarahan ken sebujang si ara i Tanoh Gayo. Dan ini juga temae curhatanku ken kam serinen. Buge bermanfaat. Salam sejahtera ari aku, Win Sarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buge kam sehat-sehat we bewene si ara itan. Dari mana? Dari mana? Dari Simpang Lading. Dari Simpang Saponi? Dari Simpang Lading ke sini. 2000? Mana dari 2000? Dari Panton dulu. Nah, udah biasa ada mobil. Ini apa ini? Tak tengok apa. Iya, kalender udah, tapi kata nggak jadi. Berarti yang jadi kau buat ini, buat ya? Iya. Oke. Empat ada kaya lah. Ah, bereh, bereh. Balik, balik, tengah. Takut kamu. Ay, takut. Terus, kalau nggak takut, kamu aku dah nyampe ni. Bang, ikut pabriknya, Bang, Bang. Coba. Enggak. Terus. Ayo gas, ni aku atan motor ni, oya model jema banan Aceh ni, gas. Timul selelen putu pe gi mera we, gas. Maku aku niro we putu, ara ne mia gi mera putu we, engon ko yo. Oya model. Oya mi gas ko urum urang Aceh, karap, oh, karap. Karap, ya. Engon ko ke salake pe tutupne lagu teroris. Oya model, jemae ke putih pedi. Semuae pe putih, engon ko ya. Karap, ya. Putih apa jemae lagi? Tapi ya, kayak ke putih, engon ko. Salake pe tutupne, kayak engon. Tidak di mencoba. Boh ta gas, rigid boh. Gas, kuingeten ko gas. Una prahatmu mari kuceritenen, gas. Mantap ko mera urum seberu Aceh. Ini gas, ike mantap ko mera urum seberu Aceh, hancur ko gas. Hancur generasi penerus.